Las infecciones respiratorias agudas y las enfermedades diarreicas afectan con frecuencia a niños y niñas. La tos, la fiebre, la diarrea o el vómito son señales de alerta que no deben ignorarse. El lavado de manos, el agua segura y las vacunas ayudan a prevenirlas. Si los síntomas persisten, busca atención en salud a tiempo. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüükat sünainkat shunui waneepia otta tü wanülüü süpülekat e'iijaa keraa atüma tepichi, süra müliaa tepichikalüirua sütüma waneepiashii nanainmaa. Makat aka türa shunui, aka oushua, aka e'iijaa, aka eetaa, aka türa aa'inkuuinjatü paa'in pi'rüle nünain chi jintüikai, nnojo motüin paa'in, wulepa pajapü waneepia. Wüin anasü tü nasüinjatkat, wüin wulesü, wüin a'lakajuushi. Lotusü sütüma tü namakuunasekat naa'in, jia aa'inmajüinjatkat nakuaippa waneepia. Ji'rüle tüü nünain chi jintüikai, pürütka'a ma'i tü jünain tü e'reje'erüle pejekat jünain maalü. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.